Për piasì, silensio! Ricordeve che belessì soma nen al mërcà 'd vache e bocin, ma ant la sala d'incant dël Mont Pietà. L'oferta a va fàita a voce alta e squillante, se nò a va finì come jer, che un a l'é stàit obligà a compré un pàira 'd caussèt dë sconda man për 10.000 lire. Sì, përchè a val la cifra che capisso mi. Atension, përchè ancheuj i butoma a l'incant ëd ròba 'd gran valor. I l'oma un martel da dé ant la testa al fieul ch'a son-a la ghitara elétrica. I l'oma l'aparecchio antismog, fàit con ëd batùfoj 'd coton ch'as anfilo ant la boca e ant ël nas. L'oma l'aparecchio brevetà për sté an pé ansima a j'àutobus dl'Asienda Tranviaria, ch'at sopato come s'it fusse na maionese. E peui l'oma finalment ël let matrimonial eletrònich antidivorzio, ch'a risòlv finalment ël problema dij coniugi ch'a ronfo. Infati, quand che un a ronfa, l'àutr a sgnaca ël boton, ël let as divid, mes a va a finì al Borgh San Pàul e mes al Borgh dël Fum. O frite, o frite, viva il Mont Pietà, chi a disa 'd pì sta roba sporta ca. A-i é peui na mostra, vera rarità, guardela bin, ch'a l'é tuta d'òr doblé. Quand ch'a l'é mesdì, a segna già tre bòte, l'é garantìa d'òr dal sarajé. E finalment, ecco la meravigliosa invension ëd Madama Rataplan, ch'a ciapava le pùles con le man, ma për nen lasseje scapé, adess a-j ciapa con ij pé. Perciò a l'ha brevetà na pantófola ciapapùles. Chi a veul la pantófola ciapapùles ëd Madama Rataplan? Chiel a l'é un bel gadan! Offrite, offrite, viva 'l Mont Pietà, chi a dis ëd pì sta ròba as pòrta a ca. Ecco invece ël còrp dël reato ch'a l'ha spedì a le Neuve Giòto, Giòto dla Cantin-a dij Rat, ël re dij falsari. Sì, signor, Giòto a l'era un campion a falsifiché ij bièt ëd banca, ma un brut di a l'ha vorsù fé ël sò caplavor, a l'ha fàit un bièt ëd banca da 12.000 lire, a l'han arestalo mentre a l'avìa trovà n'amis ch'a-j lo cambiava con doi bièt da 6.000 lire l'un. O frite, o frite, viva il Mont Pietà, chi a disa 'd pì sta roba sporta ca. Adess iv presento n'invension chìmica che gnanca al Balon la trovereve nen, la pastilia ëd bagna càuda sintética, ch'a equival a na brinda ëd bagna càuda. Potreve mangé tante dë ste pastilie e ël vòstr àlit a savrà sempre ëd violëtta. E për finì l'incant, i eufro adess un brichèt. A l'é un brichèt ch'a val ëd pì che doi beu, a l'é un brichèt svedèis e corognèt con ël qual Nerone a Roma a l'ha dàit feu. Offrite, offrite, viva 'l Mont Pietà, chi a dis ëd pì sta ròba as pòrta a ca. O frite, o frite, viva il Mont Pietà, chi a disa 'd pì sta roba sporta ca.